Mũthenya wa mũthya wa kũnengana ndaĩa sya mũthya kwa president wa katatũ wa nthĩ ya Kenya, mũtũtia Emilio Stanley Mwai Kibaki. Kwĩndĩ ĩtha wĩ na mwanya kana wĩ na mũvango wa kwenda ũvika Parliament Buildings, nĩ kwondũ ĩndĩ wa kũnengana your last respects, ĩndĩ ũmũnthĩ w'o mũthenya wa mũthya. Ata nũkwona mwana ũsu uma Bungoma ĩ? Akoka. Akamba akakoma. Kwetu ni Bungoma. Nimelala Pipeline. Na kujeko kuona my president. Na ni my uncle. Si wewe ni wa Bungoma na yeye ni wa Nyeri? Am I deserve? Kũlya mũndũ akwa ena ũvaa. Andũ ala othe me na ũvaa nĩmo. We. Watu wamekuwa wakiniita mjukuu wa Kibaki. Watu wamecheka mjukuu wa Kibaki. Hapa Nairobi kutoka 2016. Sasa leo unaniambia kuendelea kuona my president, na ni uncle yangu? Nimetoka Bungoma, nimetoka Bungoma, nikalala Pipeline, nakuja kuona mwili. Nyamaza, utaona. Ah! Mwili Kibaki ule ule. Na andũ mevataa kwona mwĩĩ. Kaũndũ, okay, ndyaelewa mũno. Lakini ĩno ndĩnesie kwĩthĩa ti ndiosetwe yĩ kwona mwĩĩ. Nĩ respect. Nĩ respect. Nĩ respect. Mwĩĩ twona kũya, kũya kũngĩ. Kũya shagu. Kũya shagu. Ĩno yu ala mũndũ ũla wa. By the way, ũsiawa waku. Mwĩĩ. Nĩendia ĩsomanya nũndũ wonaa mũndũ ambĩĩa ũkayĩa kũya, aendete. Aendete ũsisya. Akwatĩlĩla kalĩlo ĩno ĩngĩ. No kamwĩa asyoke, ũyĩw'e kinĩa. Atwawa, athi na mbee, ayĩlelia akue. Nũndũ twakwata mũndũ. Ayu nĩ ala twaĩ nake, ũteko mũtwa. Tũkĩteka ũmũtwae tũmũtũnge ĩtina. Aeke ũthi vau mwĩĩ ũĩ. Twaka ũmũtũnge ĩtina atea. Atea kyaũ? Atea kũ? Ũndũ ũtesĩ. Elambĩa. Elambĩa. Endete mbee. Na we tũkũya. Twathia mbee, alela. Pole, tweke ũkũtwa. Na ũithi, na wambĩĩie kũĩĩa ũkũya, na ũithi mpaka ũivika. Na ũkewĩa mũndũ etha wayasya, "Ũsu ndiendaa ũmwona." Ndakakwe. By the way, serious. Nĩ make ya sense. Okay, well, biblical ndiayu andũ mendie kwona mwĩĩ. Kwona u mũthiũũka. Okay, yoneka ta memory ya mwiso. But all in all, na nĩtwasya ona ĩla twĩ kuku tũkasyana ndwĩ na vinya. Yeah, ndũkathi. Ndũkathi. Actually, wendaa kwona mwĩĩ waĩle kwona mũndũ wĩ na ũkũmũ. Wambĩĩie kũĩa kũya. Angĩ maũnga maku makamba makaya, lakini kũtw'ĩka nĩ kana meanĩwe. But okay, pala nonaa nye kitu make sense, eh? Nĩ mpaka twana tũnini. Ĩĩ. Kana tuwe, kaya ileo nĩ kana ke kalilikanaa. Kalilikanaa kyaũ? Ũmau ũsu. Kyaũ? Kalilikanaa ũndũ wailia. Athĩ ndionaa wĩ sawa. Ola. Maybe nona o, yu okele o, either nyũmba, ate na mbau malu. Etha no andũ ma, ala close ma family. Okay. Lakini mpaka twana tũinyo na tũtesi. Andũ a meva, maitha, ala, ona angĩ methaa mekĩtwo na makona, mayũka kwonwa na ona ma. Sasa nonie, twĩ secondary. Twĩ secondary storekeeper witũ aĩ a lady. Ola watũnengaa mavuku, secondary, wandĩke ĩvuku ya ũswa, wanengaa mwalimũ akasai no ithi store ũkanewe ĩvuku yĩngĩ. So ve storekeeper waĩ witũ twĩ secondary. Yu eetwa. Eetwa ĩla twaendie mathikonĩ, yu atwĩka ĩsaa sya kwona mwĩĩ. Ameambĩa na students. Ĩĩ, vaĩle ambĩa na student, nengi na nĩ mũkũni wa wĩa wenyu. Makalika ũmwĩta, na nokĩla ũtasema kuku. Mavĩsĩ ma sukulu. Maimwĩa kĩmatharau. Ĩĩ, kĩmatharau. Nũndũ aĩ rude. Aĩ ngũlũ. Yu atĩsa ũtwĩka wa nenge vuku yu mwethaa mwambie makũna wĩa mwingĩ mũno. O yu mokĩte kwĩyĩvĩkanĩsya. Ĩĩ. Ũkĩla wose mavuku yu ũtopate. Ĩĩ. Mavuku mayosiwe onthe kũya. Ĩĩ. Ona mboni vinda ndosa ele. No. Na syĩndũ ndubia. Kwanza kulia takatibu yuka mubia yako. So, yu kuma kwĩvo nambĩie kwĩkũlya. Othonye nĩ, okay, ivinda u ndiesĩ maana ma syĩndũ isu. Kana kwona ũito, kana kũlea kwona ũito. But later, nĩwona, lakini kwethaa ve maana mau. Nĩ ta final respect. Final respect, face to face. Nĩsu no final respect. Asu mamwĩa ndũkĩle, ndũkĩle. Naona wĩle ya mavuku. Yo respect nenge tio ũndũ maenda na siamo. Hapana. Actually, kĩla nĩsĩ kyo ve andũ maingĩ mokaa ũkwona vate kĩndũ me. Angĩ matanendaa ũkwona. Yena ona mũndũ ngona ũsu ndiendaa ũmwona. Eh? Kũle etha ũkew'a yasya, ndiendaa ũmwona. Na metho makwa. Ndakakwe. Wĩla wambe ũng'ang'anĩte na laini. Ũkamwone. Na ikwatĩĩwa. Yona debate ĩla yĩvo yu nĩ, nĩvaĩle kwĩtha vandũ vatengetwe nĩ nthĩ ya Kenya va kũthika former presidents. No mathi kwakwo. Ĩkwa ngelekany'o, Moi ndathikiwe kwake. Ĩĩ. Kibaki ndeũthikwa kwake Othaya. Ĩĩ. Kenyatta ndeva. Kenyatta eva city. So yu va ũkũlanw'a ĩ. Yu nĩvaĩle kwĩthĩa vatengetwe vandũ va former presidents kũthikwa. Ũkethĩa yu ketha athikwa kwoo, nĩ either kumana na will yake, kana. Ĩĩ. Kana kyaũ, lakini wĩthĩe ta nthĩ twĩ na vandũ vala tũtonya ũthika former presidents. Ĩĩ. Eh. Myaka 10 kana ĩtano ĩ. Eh. Thooa kĩtheka. Eh? Thooa kĩtheka. Ehe. Wĩ president. Ehe. Mbesa iyo thũkũma. Thooa kĩtheka vandũ. Enda ũthooe kĩtheka aka nyũmba. Ũnĩvo tĩkoka tũũthike. Eh? Myaka 10 kana ĩtano. Eh. Wawĩvanga vakatengwa, ĩla nthĩ ĩno ĩkathela, ona tũtekũũya, ma president onthe makathikwa va. Ũndũ kũthika mũndũ kũkwenda space yana ata. Yu ma president onthe methikwa kwa vanga president no mate yani atalang'ata. Kotetha nĩ kũthikwa mũndũ wĩthĩ ta vau vekĩ nata space ĩsu yonthe nĩ ya president. Na itũ enengetwe ndaĩa. Na ndũkavange no ũtwawa na kũu ĩkilĩlye. Ũnene tu ũnenete ndeto sya Ilovi. Na Ilovi vo. Va. Uhuru Park. Uhuru Park atĩkalae va. Kwa hiyo wandũka. Tũtila kĩsemu kĩmwe. Tũtile kĩsemu kama mũndũ no lia akathikwa kwake ũu. Wĩthĩ na vaitwa ve open wĩthĩ yu, generation ĩla ĩkoka. Eh. Ĩkenda ĩkewa Kenyatta no, wa first. Eh. President. Eh. Daniel Arap Moi no, nĩwe wa second president. Eh. Emilio Mwai Kibaki no, nĩwe wa third president. Eh. Ũu, ũu. Eh. Vatilwe. Othi katangasi, makewona ake nĩwe waĩ mũjanja. Oh, mwĩw'a ayu wa kĩseko. Ai mũndũ ũte, vai mũndũ ũte mũndũ va. Vatilwe va ũthikwa ini. Eh? Akaĩ na ũsu. Eh. Vatilwe vyũ. Eh. Vatilwe, vetilwa. Wewe kĩla mũndũ asyona ake atwilwe. Eh. Mũndũ nathi myaka 10 nũthũkũmie. Eh. Thi ũthikwe kwaku tũke tũnenge ndaĩa kwaku. Eh. Tũkoka parliament tũka. Ũkwa ndaĩa sya mwĩso sya Kibaki tũinenganĩa va parliament. Ehe. Tũmwĩke ata na tũketa. Ndũkathi Othaya ĩngĩ kũsisya vala wathikiwe. Ndena thĩna. Ndina thĩna nĩnamwonie. Ĩsa ndũthi kwa Moi kũsisya vala wathikiwe. Nĩ wangĩ we. Moi nĩ wakĩ? Andũ masiasya Kenyatta nĩkĩ? Yu ndwae vakuvĩ. Ũkĩ Kenyatta kĩtangĩta kwĩsĩla va. Eh. Na kũyĩta na mũthenya wake na Uhuru anaisyo na nĩwaũmina, ndeũenda. Eh. Eh. Nyuyu numa vangone Moi. Ketheva. Ha? Ketheva ndivĩte longa mona. Ngina yo vau. Ona yu. No wende we nĩ ũmona. Ndi mũndũ ndende we kuona wakwie. Ya, ona tata, kwa hivyo, aone ndũmwona vandũ. Onetha no statue. Eh. Ngasi ũsu nake nĩwe mũsila ũsu wakomete vau. Ona kwanza nonende mavakane vau na Kenyatta. Eh. Vai mũndũ ka wanda na wa mwongo. Tata mũthiki ena kũũ mĩkitĩnĩ ũsyo kombe mũndũ oke vava na nĩna mĩũnda 30. Akamũlũna. Ng'ombe wĩna syo. Ona wĩna woo mũno. Nĩw'o. Angũra. Ngoni vĩndĩ ona maũndũ amwe twĩkĩaa ma president. Eh. Ya mwĩso makaema. Eh. Wĩsĩ, akwetu ithyĩ, vai mũndũ ũtakauma nthĩ ĩno, eh? Nĩw'o. Na ma president methĩo maumĩte nthĩ ĩno. Eh. Lakini ve maũndũ tũendaa twetie ki Walins mpaka ĩla ũkeka ata retirement, ona akua syana syake isũvĩwe mpaka syĩke ata, kũlingwa kwake kũti kũtũĩkwa na asikalĩ ma GSU. Eh. Ka imagine ĩla president wa 40, eh, kũũketha akwĩte. Eh. Maũndũ asu onthe tũmwĩkĩte, ũkethĩa Kenya yu, ũsesei wa Kenya wonthe wĩsunga si maiti sya ma president. Eh. Ũyu mwanajeshi ũkwetye ũndũ ũngĩ. Eh. Mbesa sya Kenya ila syĩvo tũiva ma president, ma retirement, na ala makwie na family syoo, eh, na ngalĩ ila syatiĩwa amũka na syana, eh, na nũsyoka ũmbĩa tũmongele tũvulĩ. Eh. Mathi maithilanga tende. Eh. Matengwa vandũ. Saa ito nonateka 41 nĩtawa Boni. Nĩtawa Mũkamba Mũjanja. Na wĩna wo? Nĩna wo mũno. Ndũkakome. Ĩnĩ wo nĩ ngoma. Ona wĩna vati mũno ndanalilikana.